Hello, hello. O, ikaw ba i Pedro? O, ako, bakit? Nangafuk ka kanu kang isa dusena nga brief pati panty. Mako, nakakasta gafe matalian sa brief ku na pata. Pardiang ku so yo, no ammu sa matarukin. Ammay kalokong kaw. Nggae om panonota, separadu kunam. Kacu uluk. Kasi pinangwangan nay. E, baradu nak pati pasan nakan nuang. Regadu yung maku para malaku. A, kurug mambay kini amak pati inak ku ni balta wangku. Nyan tera interview ter sa abbing yo, anni ku ammu nu nyan kang angka festa ku kinam. Kanni pakialam mu. Neko. O, fetang ku laman ni kumita gustu na. E la wala SpongeBob ngi mergo sangaw. Anni ku angku metufung nikayu. E, SpongeBob maba kayu papakirit pati padua maki paka nami kang gabi. Mako, ang mutu kwartuk sangaw. Doro, arni malutu yo, Doro kan dara na pesin takun. Angku angkal dumbarang ku lati yo dumaganya kayu. Makalti kayu ku e. Asus na baling, ano noy, kengkoy, matakiti kanoy, ahu da perdisyon bito.